Кудымкарись КДЦ-лӧн выставочнӧй залын оссис выставка, кӧда лоис йитӧм чулалӧм Пасха вежалункӧт. Уджжез, кӧдна сы вылын представитӧмӧсь, видзӧтіс Людмила Дмитриева. И зеленеет ближний лес. Христос воскрес! Христос воскрес! «Пасхальная радость» нима выставкалӧн осьтӧм вылӧ культурно-деловӧй центрӧ ӧксисӧ карись челядь. Нылӧ висьтасисӧ Пасха вежалун йылісь, а сэсся пиэс торйӧтчисӧ и асланыс тӧдӧммезӧн да висьтасисӧ сы йылісь, кыдз нія панталісӧ югыт вежалун. Что такое Пасха? Пасха — это то, что там яйца полно. А что говорят во время Пасхи? Христос воскрес, воистину воскрес. Мы готовились разукрашивать яйца. Это, ну, всякие. Я делала из бумажек яйца. Мама специальный какой-то крем покупала и это мазала их. Краситӧм кольттез колем шоччисян луннэзӧ сёйӧмась быдӧс челядь. Ай-маммезныскӧт ветлӧмась гӧститны баббез-деддэз да матісь отир дынӧ. Даша мамыскӧт ветлӧма пантавны вежалунсӧ вичкуӧ. Мы ходили с мамой, с Машей. Там свечки поставили. В церкви? Да. Ӧксьӧм челядь видзӧтісӧ быдӧс экспонаттэсӧ. Гленитчисӧ нылӧ и ас киэзӧн керӧмторрез, и картинаэс. Эд быдӧс уджжес татӧн бытшӧмӧсь, югытӧсь да зэв ассямаӧсь. Всего 350 участников, которые представили свои работы изобразительного и декоративно-прикладного творчества. Целью нашей выставки является развитие детско-юношеского творчества, отображающего идеалы, историю православия, Русской Православной Церкви. Выставка пондас уджавны кык неделя сьӧрна. Эта кад коста карись художниккез да вичкуись служителлез донтасӧ уджжесӧ кык номинация сьӧрті. Этӧ декоративно-прикладнӧй искусство да живопись. Выставкалӧн пӧдналӧм да сылісь участниккесӧ награжденнё чулалас май 12 лунӧ. Но а сія кадӧдз татӧн видзчисьӧны карись оліссезӧс, медбы йӧз гажӧтісӧ асьнысӧ сідзжӧ, кыдзи эна челядёккес. Людмила Дмитриева, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».